Udah nonton video dari Bang Latif Gorontalo. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share.